Эсэгэ ороноо хамгаалгын Агуу Ехэ дайнай үедэ балшар багабди гээд гэртэхиндээ эрхэлхэ аза эдэ үбгэд хүгшэдтэ тудаагүй. Хүлдөө орохо гэхээр тэдэ хара ажалда ябаа. Агуу Ехэ дайн соогуур лэ би ехэ болоһон хүн гээшэб. Табатай байхадам дайн эхилээ һэн. Август һарада 41 ондо абамни армида ошоо һэн, дайнда. Тиигээд лэ бидэ дүү басагантайгаа, хоёр эжытэйгээ үлөө һэмди. Тиигээд лэ колхоздо хүдэлөөд лэ, долоотойдо байхадаа би колхозой гэшүүн болоо һэм. Тиигээд лэ бухал шэрэхэ, зундаа бухал шэрэхэ, хабартаа борной татаха, намартаа гүжэ татаха. Лобогрейка гээд нэгэ жатка байгаа даа, тэрээнэй урдань урбатан ябадаг байгаа. Гэдэһээ үлдэхэ гээшые багадаа үзэһэн эдэ зон наһанайнгаа амаралтада гарахадаа, тулюур байдалдаа бусахабди гэжэ һанаандаашье оруулдаггүй байгаа. Бүхы наһаараа гүрэнэй аша туһада хүдэлһэниинь мүнөө гүрэн тэдэнэртэ юугээршье туһалнагүй. Саг жэлнай һайн болохо юм гү гээд лэ хүлеэгээд һуухаш. Тиихэдээшье хэр энэ гүрэмнай дээшээ хүгжэхэ юм даа гэжэл баһал һанаатай байна, һайн болохол даа гэжэл хүн бүхэн лэ һананха юм даа. Үхи хүбүүднай, аша гушанарнай дууһандаа, тиигээд лэ саашаа ажал хүдэлмэритэй, тиигээд лэ һайн байха гэжэл хүн бүхэн тиижэ хүлеэнэ, хүсэнэ гээшэ аабза даа. 1995 ондо ветеранууд тухай хуулида хубилалта оруулагдажа, дайнай хүүгэд гэһэн статья хүсэеэ буураа. Удаань хүнгэлэлтэнүүд болюулагдажа, орондонь мүнгэн түлэгдэдэг болоһон аад, тэрэнь ахирхан байшоо. Мүнөө гэхэдэ, бидэшье үшөө амидылди гээд гүрэндэ хандаха саг ерээ. Юундэ гэхэдэ, бидэшни хуу 70 гаранхай. 80-даа дүтэлөө, зариманиинь 80 гараад ябанаха юм даа. Тэрэ юумэнэй. Тиигээд лэ мүнөөнэйшье пенси гээшэ хуу мэдээтэй. 6-7 мянга лэ абанаха юмбибди даа. Тиигээд лэ тэрээгээр мүнөөнэй үедэ хамаг юумэнэй үнэтэй боложо байхада квартира гээшэ олигой үнэтэй. Тэрэ яахын аргагүй лэ хүндэ саг болонхой. «Дайнай хүүгэд» гэһэн Буряад Республикын эмхи байгуулагдаба. Эсэгэ ороноо хамгаалгын Агуу Ехэ дайн түүхэдэ орохоор үни болоошье һаань, дайнай хүүгэд байлдаһан хэбээрээ. Баяр Жигмитов, Дугар Аюшеев, «Буряад ороной һонинууд».